Dis mɛsej na fɔ ɔlman we di korona ambɔg. Di mɛsej we yu de kam yɛri na frɔm Christian Literature Crusade Bookshop na Salone, ɛn Gospel Truth Ministries na Salone, ɛn Global Recordings Network na Salone. Na dɛn pipul ya dɛn vɔys yu de kam yɛri: Reverend Moses Kaiwo ɛn Esme James. Wan tin we a want mek yu no na dat, we yu ledɔm na dis ɔspitul bed sɛf, Papa Gɔd lɛk yu. I want mek una ɔl gɛt wɛl bɔdi. Papa Gɔd nɔ want ɛnibɔdi fɔ sik. Ɛn in ɔda fɔ mek una wɛl, una nɔ fɔ fred dis vayrɔs atɔl. I de na di wɔl rayt naw, bɔt nɔto fɔ fred am. Gɔd gɛt pawa pas koronavayrɔs. I gɛt pawa pas ɛni siknɛs ɔ disiz sɛf we de mit wi. Wetin wi de kam rid fɔ una kɔmɔt na di Baybul, ɛn wi want yu fɔ no se Gɔd in wɔd na fɔ ɔlman, nɔto fɔ sɔm pipul nɔmɔ. We Jizɔs kam na di wɔl, i nɔ kam fɔ Kristiɛn dɛn, i kam fɔ ɔlman. Na in mek yu nɔ fɔ blɔk di mɛsej. Dis mɛsej na fɔ ɔlman we de listin. Ɔl wetin una gɛt fɔ du na fɔ lisin ɛn alaw di wɔd dɛn fɔ go insay una spirit, ɛn Papa Gɔd go il una. So, na dɔbul ilin una de gɛt sɛf, bikɔs di ilin we di dɔkta dɛn de gi una, di mɛrɛsin we di nɔs dɛn de gi una, ɛn di divayn ilin we de kam frɔm Papa Gɔd. Jɛs lɛk aw yu dɔkta go gi yu mɛrɛsin fɔ tek mɔnin, santɛm ɛn nɛt, na so wi de kam gi yu Baybul vas we yu go tek mɔnin, santɛm ɛn nɛt. Listin to di wan fɔ mɔnin ɛn santɛm. Sam 23, vas 4. Pan ɔl we sɔntɛm de a kin de pan trɔbul we kin mek a skyad, i kin yuz in pawa fɔ mek a no se i de wit mi. A nɔ go fred wans a no se yu de wit mi. Na yu de kɔba mi pan ɔl kayn bad tin. Sam 62, vas 5 ɛn 6. Na Papa Gɔd nɔmɔ de mek a gɛt pis na mi sol. Na in nɔmɔ a abop pan. Na in nɔmɔ ebul fɔ kɔba mi ɛn sev mi. Bikɔs i de kɔba mi, natin nɔ go shek mi. Lɛ wi go to Romans chapta 8, vas 11. If Gɔd in Spirit we mek Jizɔs rayz frɔm di grev de insay mi, Gɔd insɛf go mek da sem Spirit de we de insay mi mek mi bɔdi wɛl te go. Wetin fɔ mek a brok at? Ɔ wetin fɔ mek mi at pwɛl? A de put mi op pan Papa Gɔd. A go de tɛl Papa Gɔd tɛnki ɔltɛm, bikɔs na in de mɛn mi ɛn na in na mi Papa. Sam 46, vas 1 to 2a ɛn vas 7. Papa Gɔd na wi sikyuriti. I rɛdi fɔ pul wi pan trɔbul ɔltɛm. So wi nɔ gɛt fɔ natin fɔ fred, ivin if di wɔl de skata. Papa Gɔd we de kɔmand di ami dɛn na ɛvin de wit wi ɔl di tɛm. Di Gɔd we Jekɔb bin de wɔship, na in de wit wi. Sam 107, vas 20. I tɔk nɔmɔ, na in dɛn wɛl. I nɔ mek dɛn day. Sam 91, vas 6 ɛn vas 16. Se ɛni bad sik go mit am na nɛt, ɔ santɛm sɛf we go ambɔg am. I se, i go mek a gɛt lɔng layf, ɛn no fɔ tru tru se na in na mi Seviɔ. Sam 30, vas 2. E Papa Gɔd, we a kray to yu, yu mek a wɛl. Jɛrimaya 17:14. Mɛn mi, du ya Papa Gɔd, ɛn a go wɛl. Sev mi, ɛn a go sev, bikɔs na yu a de prez. 1 Pita 2:24. Krays insɛf kɛr ɔl wi sin dɛn go na di krɔs, go day de fɔ dɛn, so dat wi go ebul du wetin rayt ɔltɛm. Di wund we dɛn wund am, na in de mek wi ɔl wɛl. Di Baybul na Gɔd in Wɔd. Di Wɔd ɛn Gɔd na di sem tin. Gɔd in Wɔd gi wi pawa fɔ tek oba di wɔl. Wen wi sabi Gɔd in Wɔd, ɛn if i de insay wi at, wi go ebul du wetin mɔtalman nɔ go ebul du. Na wen yu du wetin Gɔd in Wɔd se yu go du, na in yu go gɛt wetin yu want, ɛn yu go bɛtɛ di we we i want yu fɔ bɛtɛ. Na onli Papa Gɔd in Wɔd kin chenj yu situeshɔn. Wi pre se dat we yu tek yu mɛrɛsin dɛn mɔnin, santɛm ɛn ivintɛm, yu go risiv da ilin we na Papa Gɔd nɔmɔ ebul fɔ gi. So lɛ wi lisin to di wɔd dɛn fɔ nɛt. Psalm 119, verse 50. Di tin we de mek a fil bɛtɛ insay dis sik na dat, yu wɔd dɔn gi mi layf. Proverbs chapter 4, verse 22. Papa Gɔd in wɔd de gi mi lɔng layf ɛn wɛl bɔdi. Gɔd in wɔd na in di wɔl nid. I de gi yu layf ɛn wɛl bɔdi, ɛn i nɔ go ambɔg yu. Matthew chapter 14, verse 14. As Jizɔs kɔmɔt na di bot na di sho, i mit plɛnti pipul. I sɔri fɔ dɛn ɛn mɛn di sik wan dɛn. Luke chapter 4, verse 40. Dat sem de de ivintɛm, dɛn bin bring pipul we bin gɛt ɔl kayn sik kam to Jizɔs. I le in an pan ɔl di sik pipul dɛn ed, wan bay wan, ɛn dɛn ɔl wɛl. Proverbs chapter 3, verse 1 to 2. Mi pikin, nɔ fɔgɛt wetin a de tich yu. Kip ɔl wetin a de tɛl yu, so dat i go de na yu at. Dat go gi yu lɔng layf, ɛn bɛtɛ go fala yu na di wɔl. Proverbs 3, 7 to 8. Nɔ fil se yu sabi ɔltin. Jɛs fred Papa Gɔd nɔmɔ, ɛn yu nɔ go du bad. If yu du dat, i go bi mɛrɛsin fɔ yu bɔdi, ɛn ɔl dɛn pen sɛf go go. John 16:33. A de tɛl una ɔl dɛn tin ya, so dat una go gɛt wanwɔd wit mi, ɛn una we gɛt wanwɔd wit mi go gɛt kol at. Mɔtalman go mek una sɔfa, bɔt una nɔ fred. A dɔn tek oba di wɔl. Psalm 30, verse 1. Papa Gɔd, a go tɔk bɔt aw yu wɔndaful, bikɔs yu pul mi pan trɔbul, ɛn nɔ mek a day, we mek mi ɛnimi dɛn go laf mi. Psalm 34, verse 1. A go prez Papa Gɔd ɔltɛm. A nɔ go taya fɔ tɔk aw i gud. Psalm 34, verse 4. A pre to Papa Gɔd ɛn i yɛri mi. I pul di fred kɔmɔt pan mi. Psalm 34, verse 7. Papa Gɔd in enjɛl dɛn de arawnd ɔl dɛn wan dɛn we rɛspɛkt am ɛn de fred am. I de pul dɛn pan trɔbul. Psalm 103, verse 1 to verse 4a. Mi sol, blɛs Papa Gɔd. Ɔl wetin de insay mi, blɛs in oli nem. Mi sol, blɛs Papa Gɔd, ɛn nɔ ɛva fɔgɛt aw i gud to yu. Na in wangren de fɔgiv ɔl dɛn sin dɛn we yu dɔn kɔmit, ɛn na in nɔmɔ ebul fɔ il ɔl dɛn diziz dɛn we kin kam atak yu. Na in de sev yu, mek yu nɔ day, we yu tɛm nɔ rich yet. Psalm 27, verse 1. Na Papa Gɔd de mek a si layt, ɛn na in de sev mi. So a nɔ gɛt natin fɔ fred. Na Papa Gɔd de kɔba mi, so a nɔ go fred natin. Na wan tin nɔmɔ mi at de pan, ɛn na in a de beg Papa Gɔd fɔ. Dat na sote a day, mek a go de wok na in os, so dat a go ɛnjɔy in gudnɛs ɛn a go du wetin i want. Psalm 3, verse 5. A ledɔm slip, a wek bak, bikɔs Papa Gɔd mek a gɛt layf. Psalm 118, 17 to 18. A nɔ go day. A go liv fɔ tɔk bɔt di gud tin dɛn we Papa Gɔd dɔn du. Papa Gɔd dɔn pɔnish mi gud wan, bɔt i nɔ lɛf mi fɔ day. Wi de ɛnd wit Psalm 23 fɔ kɔrej ɔlman we de ya so, lɛ i no se Gɔd bisin bɔt yu. Psalm 23. Mi Papa Gɔd na lɛkɛ man we de mɛn ship. Natin nɔ de we a nid we a nɔ go gɛt. I de kɛr mi go usay a nɔ go yagba fɔ natin. I de gi mi kol at. I de mek a luk yɔng ɛn frɛsh ɛvri de. I de sho mi aw fɔ waka tret na layf, bikɔs i gud ɛn want mek ɔlman no se i gud. Pan ɔl we sɔntɛm de a kin de pan trɔbul we kin mek a skiad, i kin yuz in pawa fɔ mek a no se i de wit mi. A nɔ go fred wans a no se yu de wit mi. Na yu de kɔba mi pan ɔl kayn bad tin. Yu de mek a sidɔm midul mi ɛnimi dɛn. A de it ɛn a nɔ de fred. In fact sɛf, di we we yu de rɔb ori na mi ed mek a fil impɔtant. We yu de sav mi, mi kɔp kin ful sote i rɔn oba, so a kin drink te a satisfay. A no se bikɔs yu gud ɛn bikɔs yu lɛk mi, yu go de wit mi sote a day, ɛn na Papa Gɔd in os go bi mi os sote go. Amen.